Halo Bro Leo. Perkenalkan, halo, arangku tuh nah Rongong. Aku tuh nah haru buli bara Jawa kanih. Nah, kebetulan aku dinun ide handak manampa konten membahas seputar masalah misteri-misteri kute nih. Lebih tepat lagi fenomena-fenomena je terjadi melai lewu Palangka tuh. Tapi aku tuh kekurangan narasumber. Nah, aku te tege uluh male je puna terkenal, lumayan terkenal lah melai lewu Palangka. Dia terkenal melai bagian dia melai lewu Palangka iye uluh kasene iye, cuma bagian dia. Kareh itah langsung cekidot ka kanih lah, itah payah bujur kah dia iye te Sultan melai lewu Palangka te. Ayo guys, mari itah sama-sama kanih. Oke, Bro Leo. Halo Bro Leo, itah jadi sampai melai kediaman Sultan. Menurut informasi sih melai hetuh eka Sultan te. Oke Bro Leo. Permisi. Sepada. Permisi. Permisi, sepada. Permisi. Maaf, Bapak. Permisi, aku misek helu sebelum, iye, bujur kah hetuh eka kediaman Sultan? Bujur. Dengan Bapak eweh amun aku handak katawan? Tuh je ara Sultan langsung. Oh, Bapak kah je ara Sultan? Halo, halo, halo. Kau tuh kayak tuh, handak narai? Tujuan itu Bapak, makanya aku ambil kamera, kueh tege kameramen, aku kia tuh tukang kameramen, itah handak membahas. Aku tuh nampa konten, konten-konten misteri kute lah Bapak, membahas fenomenal. Aku hining kabar-kabar je beredar melai lewu Palangka tuh. Are ngangit anu kute Bapak, are, oh iya. Fenomena-fenomena je terjadi melai tuh te. Jadi ya kenampi lah kute. Rumor-rumor je beredar. Mohon maaf sebelumnya Bapak, ya. Bapak bersedia dia? Ibarat Bapak, aku handak misek-misek lebih lanjut dengan Bapak. Ya bersedia ya. Bersedia. Amun kute, tame, tame. Tapi ya alangkah lebih baik apa kenalan dulu, Bapak. Ayo, ayo. Rongong apa kata Bapak? Kenalan dulu. Rongong, Bapak. Parat, Bapak. Iya, tame kah itah, Bapak? Tau. Iya, iya, palus, palus, palus. Bapak. Ya, palus, iya, palus, iya, palus. Ya, terima kasih Bapak lah ya. Sala, sala, sala. Oh, maaf Bapak. Palus, palus, palus ya. Maklum Bro Leo, haru. Palus, palus. Palus lah. Iya. Bapak hindai, Bapak Sultan je. Bapak Sultan je tame kan tuh. Ayo tuh guys. Iya, iya, palus, palus. Oke, tame palus. Palus, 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 palus. Oke Bro Leo, itah jadi melai huang kediaman Bapak Sultan. Ternyata ruangannya biasa-biasa saja. Tapi sebelumnya Bapak Sultan, kebetulan angat kare balengkung tuh nah haus kute, jatun kah nawar kare minuman makanan? Oh, tege. Panginan tege, tege. Amun tau te tau kah lah balaku kute? Yo, tege tuh, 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 tuh. Kayak do, leha-lehan kesusahan pikir je Sultan gitu. Kutuh je Sultan je kuman sapi bara Australia kan. Iya, iya, kinan, kinan, sumput kinan. Ije lah. Kinan, kinan anu, kinan sala masuk ije. Lagi kemana isi? Kenampi cara kuman tuh nah? Anu, luan tuh je. Luan. Jolik wae je, harus iya. Semua lah. Te kinan awang, te nama masih kalunen Sultan. Oh iya kan, iya, iya, iya. Masih kalunen. Ya, silakan, silakan, silakan. Hindai berubah jadi Godzilla. Oh iya, iya. Masih kalunen. Kayaknya kalau itu anak buah kebin mantan lah. Kita cerita Godzilla lah. Ya, ya. Aku keme lah. Ya, keme, coba keme helu. Coba esok lah. Mangat. Barang dikit ya. Barang dikit ya kan. Oke guys. Oke guys, dia usah kare panjang lebar, dia usah. Halo, halo, misalnya lo kan tapi amun puji bukan lipa-lipa api kana. Handak mangkeme kah Sultan eka tuh. Dia kah je ara uluh bewei, tapi mun Sultan. Aduh, Tuhan, kakak dok. Enak apa? Mantap kalau. Masa kalau makan dok? Mangat dia dia. Ayo, iya. Tuh nanam kana pusa aku. Ayo. Puna sapejai kia je Sultan jituh. Pan ya. Tapi dia narai. Panginan pusa manenga akangku lah. Ya, ya, iti langsung iti, narai tuh. Pinang. Sapejai nampa pitik. Tarewen. Pitik. Aku lagi wawancara. Yo, yo, yo. Tarewen aku. Kirain ka pesiki huma aku tuh nah. Oh iya lah bujur ya. Aku itu aku mah bujur. Rumor te kesah te, tege kare sapejai masuk astral. Bujur lah. Jadi sala lain tapi dia masuk astral. Anu. Sai. Aduh, aku kacau lah. Baik, aku ingat ya. Iya, bujur kah katanya tuh? Bujur pang bujur. Cuma aku tuh ya memang puji mengalami te dia ajungku pang sebenarnya lah. Tege tetangga aku. Amun ikau handak tau tuh guang kareh. Tau, tau. Tege kute lah. Yo. Amun handak tawan te bewei, jangan te tau lah. Ara te Rims. Oh, kute lah. Dia apa? Harus ya, ara te harus hapa S gitu. Oh, harus hapa. Rims. S, kute. Wah. Mesrus, kute lah. Yo, yo, iya, iya, kute, kute, kute. Amun ikau handak tau langsung aja tuh. Oke, kute. Nah, yo. Langsung ka kanih lah. Oh, yo, tau, tau. Oke. Ayo lah itah. Oke, oke Bro Leo. Sekian wawancara itah melai. Ka kueh hindai itah? Anu, tege pikir. Makasih ya, Kak. Iya, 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 iya. Oke, handak manjadi. Oke Bro Leo. Jadi sekian wawancara itah melai huma Sultan, itah cekidot melai jalan guang huma Rims. Kilau aku ada ya. Rims. Panjang, iya. Oke guys, yuk. Marah te. Mbahku. Jadi kute lah, Sultan lah, fenomena je terjadi melai eka itah te lah. Yo, memang kute, memang aku te rancak iya je hining, tapi aku dia puji je mengalami. Nah, je rancak dan memang katawan. Yo, je memang katawan gitu te eka sejarah te je Rims te nah. Oh, saudara Rims tuh dia narasumber lah. Ara-aran Rims. Rims kute kah? Yo, ya, oh, betul. Iya, iya, iye te je narasumber lah. Yo, iye te je narasumber lah. Cuman iye biasa jam kutuh iye guang tana atau guang kabun hete. Guang kabun, bakabun iye tuh lah. Ya, bakabun. Oh iya, iya, iya. Oh, kan gerek-gerek nah. Narai-narai tuh kau? Yuk, yuk, yuk. Oh my God, oh my God, God bless me. Narai, narai jitu? Narai-narai je garek? Tuh. Kamu ya, narai-narai. Ngapain, ngapain, ngapain? Eweh, eweh jite? Tabalik, Rims, tabalik kana. Oh iya, iya, salah, salah, salah. Oh, jitu nah ka je anu nah. Yo, gitu jara je. Rims. Kuara. Oh, itah perkenalkan helu, aku Rongong. Wah, narai je kutanya tuh. Halo. Aku ini. Oh iya. Yo. Rims. Aku salah, salah itu mah itu. Oh iya, iya. Oh salah, kita due. Kau tuh cara tabe dengan maka jadi. Salim helu. Salim helu. Iya. Bujur kea ya, mau. Kau tiarang wena ya. Eweh aram nah ikau? Rims. Coba kapan dia? Aku nah harus pakai Rims. Dia, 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 aku lu harus beda. Rims. Harus beda. Ya, ulang. Rims. Ya, coba naik ije oktaf nih, naik ije oktaf. Sampai jewu kareh, tapi lepah, langsung ngomong cara kute. Ya, ya, ya. Buhen, buhen gitu deh. Anu, aku tuh Rims, Rims te. Anu, iye tuh nah nampa kilau je kuan nah vlog. Vlog te dia je kutak lah, dia vlog. Ngobrol dengan anu. Vlog te iye te handak anu, handak mamisik-misik masalah. Oi. Acting ya kok tadi. Ela je merewen, ikau tuh sama tuh. Mau pikir-pikir tuh jadi artis kareh. Merewen, merewen. Anu, tawa kan tame kareh melai Lewu Palangka kan ya aku tawa. Tuh buhen salawar tuh je kutuh tuh? Limbas gulat kah dengan setan-setan endau, dengan kambing? Buto ijo malawan kute nah. Puna mias ikau tuh. Leh, dia ku umba logat. Mias ikau tuh lah. Puna are ilmu ampi ikau tuh. Yo, are. Isut ih. Telu kusak ilmu. Ya, telu kusak ya. Jadi aku tuh handak anu, aku tuh kan kayak nampa channel aku te, kan harun buli bara Jawa aku te. Pendidikan, pendidikan jadi penting. Panjang lebar mun ku ngesah akan ketun due. Lah, lah, kesah jadi, jadi, jadi. Nyamuk, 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 nyamuk. Nah, sab sab jai ya lumayan. Ora jembik mak. Aku tuh jawaban. Halo, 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 halo. Gara-gara jitu kau tuh ngenam kan ini. Dapat tinggal. Apa mik mak sama dia? Narai, narai yang bisa. Kembali ke topik kita lah, bahasan. Ya, ya. Jadi itah, oke Bro Leo. Anu. Oh, halo guys. Hey. Lepah andau pander itah tuh, pea andau je wawancara? Oh, begitu sana aku nah. Oke Bro Leo. Gara-gara dari itu dong. Balang itah nampa aja. Ayo, damai, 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 balang ih damai. Kameramen. Itu balasut. Balasut, balasut, balasut. Lepah andau pander. Yo, yo, ayo, ayo, ayo. Oke Bro Leo, kita kumpul-kumpul itu lah. Wawancara singkat dengan saudara Rims dengan agak tinggi isut, agak tinggi isut nada. Harus kute kah mantehau? Kutuh, kutuh, kutuh. Anjay, Pak, anjay, anjay. Rims. Nah. Kute. Maka jadi hete endau. Kau harus bujur. Rims, ya. Kute. Aduh lah. Ayo, munduk, munduk, munduk. Nyewut aram ih bahali ini gitu. Apalagi ampi kehidupan pun bahali. Oke Bro Leo, itah akan mengajukan beberapa pertanyaan kute lah. Ya, munduk lah. Pertanyaan munduk-munduk. Ya, munduk. Oh, munduk. Pun aja coba nih mapak kom je Sultan ya. Malah tuh ela je dari melai baun kute. Maaf, salah, salah. Oke Bro Leo. Nah, langsung nenga pertanyaan-pertanyaan akan Sultan dengan Rims tuh, kenampi helu tuh. Aduh, nak manjatu aku eh. Jatun eka je mangat kah eka tuh? Jatun. Dia ulih ku nelpon ewen jadi sepelintat no. Ela, ela itu, susah aku cerita nampa konten aja. Jadi kutuh, saudara Rims, Rims. Kute. Helu, helu, helu. Ya, ya. Helu, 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 kute ih, munduk, munduk, munduk. Kute. Puna bahali, harun ku sundau kalunen due jitu, je proses sampai bahali ngangit. Ya, munduk. Ya, ya, narai, narai kesah tuh? Saudara, coba saudara menceritakan kronologisnya kenampi kute je terjadi kute te, sampai kan ikei dengan tim kreatif tuh sampai bangun kayak itu tuh handak mengupas tuntas kute permasalahan mana Lewu Palangka tuh. Kutuh kesah te huran, dia je huran kea, haru-haru kejadian. Aku te kan mahalau jalan jitu kea. Sekitar jam bila magrib mungkin te lah, setengah 6-an. Nanjung, tege je gerek-gerek biasa melai pohon-pohon itu. Puna, aduh, mias kagatelku tuh nah. Eh, mandui dia basabun, Bro? Dia. Tapi puna dia basabun kea. Anu, nanjung ini aku te tege je bagara-gara kan. Tege suara aneh-aneh ya, kadang-kadang mahalau itu. Buah ketun due buli kareh, pasti melai ujung, eh. Suara itu kan miar le, ngunjur-ngunjur kanih, kanih. Aja kana arah kuluk nah. Oh, dia sengaja, Sultan, sorry. Eh, kanih. Milik petak mau kering. Tege huma je tahi te kan jatun uluh melai kan. Be tasak ya melai te biasa hete te tege kare suara-suara kare tatawe. Puji lah gitu dini. Ikuti. Ya puji kalau coba ikau ini nggak kare amun tege. Nah, pas aku metuh te kia nanjung handak mahit melai pengaringan hete. WC ku kan melai kanih, tapi aku mahit melai pengaringan hete. Kurang-kurang kerjaan ikau tuh mahit. Nah, WC melai kanih, mahit melai kanih. Puna luar biasa lah ternyata. Dia, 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 jite awi totalitas aku te handak mananjung kaki te. Minimal te. Usus tega kai isut lah. Ya, benar, benar, kawan. Demi narai sebenarnya aku te. Dia, olahraga. Jatuh deh, ayo demi olahraga. Ayo demi olahraga. Demi kaharatim te lah. WC kan kayak te. Iya. Mahit melai kanih. Oh, gitu kan. Bujur. Beda mahit penda Jembatan Kahayan bubuah. Lalau kejau, Rek. Lalau kejau. Lalau logat muda Jepang te. Jite pander ayum kueh lah, umpama. Yo, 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 yo. Yang penting ikau te harus katawan aran en narai, Rims. Rims. Ya. Harus naik ije oktav lah ikau mander te. Hekanya utara. Lanjut, lanjut, iya, lanjut. Nah, iye te pas mahit te puna tege suara kare cibak-cibuk cibak-cibuk ih. Jatun ture banda. Auh danum. Tau kia? Tapi puna horor amun hete, are uluh jadi mander lah kan. Tege kare balawau matei hete ya kisahan. Hei, dengar aja lu te. Justru sambil ngetut. Badat. Tapi ikau tuh puna lalau, aduh, puna mias kaharati. Lu nambal param. Tege helikopter, dadah. Helikopter, hei, dadah. Ikei lagi manampa konten. Dadah, dadah helikopter. Oi, lagi do, lagi do. Rem lo mak. Ya, karena gitu. Nah, biasa, biasa, biasa. Sae. Dadah, dadah. Dadah. Helikopter dulu, dadah. Dadah. Sekalinya ketun due sama ih. Iya. Ya kare kido iki. Ikau kido. Ya, lanjut, lanjut. Iya, lanjut. Ngaju ih. Kute sampai je kisah je puji ku mengalami kabuat kute. Handak nampa ku novel kia, nampa ngaju ku kan film lah metuh te. Karena tolak tarus. Tau komputer, nah. Ikau ngetik te tau nampa novel. Dia tau. Tapi melai warnet tau aku. Oh, iyalah. Jite logat ayum te. Nah, aja ayo, kenapa? Ayo. Ela, ya, jejuan. Tunggu, tunggu, tunggu. Je sopan lah aku te. Betul. Hargai, hargai. Kueh, kueh endau nah kan miar. Hargai. Ela, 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 ela. Bebas aku. Bebas. Iya, bujur, bujur. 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 Nah, aja aku tong itu. Bok, langsung mengkak baju, itu bobo aja muja lah ngapa. Nah, jadi kutuh endau, Rims, ikei te kan kue Yo. rangon ton nanjung. Nah, singa tege gerek-gerek gerek-gerek melai batang pisang je hete te. Nyewut ku uluh, jatun kia uluh hete mahalau. Puna kute biasa melai pisang hete nah. Iyalah. Aku tuh rancak kia mahalau hete, gerek-gerek-gerek. Sekalinya munyin. Wah. Munyin lah. Yo. Kira-kira aku kia te, heeh. Tapi hete memang bakambe lah. Tapi puna bakambe hete. Oh, iyalah. Puna are kambe te lah. Tokon rawang, balasut tengah te tutu. Iyalah. Balasut. Puna andau, puna balasut. Balasut. Ya, puna balasut andau tuh, lagi balasut. Matan paling parah atau tabe? Iya nah. Ih, lepah endau. Rusak kontenku awi ketun due mencara kutuh. Le, ya param dia kana ketut, ketut, cara ngetut terus, anu, param bocor. Makanya nambal hapa No Drop nah param tuh bocor. Oh, iya, kan. Biasa nah tebloblok isut kute. Ya, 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 bujur. Memang angker ya itu pohon pisang itu tuh. Oh, iyalah. Kadang tege pocong te mahalau hete. Dia langgar batang pisang te ker-ker wa. Dia nakau pisang te dia. Paling bantet nya parah, ada pocong. Badat te. Dia pocong itu nah, badat sama sinde jatun tata krama dan kesopan santun lah. Jatun, pocong, tata krama kon bona. Nah, bukan je dia misek buah-buah aku te. Daripada je lagi menang bingung ke aku. Kuntilanak tau kia mahalau hete biasa. Ngevlog lah kayak hete kan, dia baijin nih ngevlog lah kayak hete. Paling parah. Makanya. Ada terbakar ulas kare kuntilanak ngevlog hete lah. Makanya iye te ngevlog terus izin kia dengan Rims. Yo, ikau je tempun lah. Yo kayak kabur kayak te. Ngapain? Ikau je tempun alam gaib kita moga. Bujur. Iya, iya. Isut je peliharaan kebiasaan nah. Ya tuyul. Butai dah. Butai, jatun belius malah belius butai. Paling parah belius atau butai ya. Iye te, ulih ku nenga panginan. Puna ngeri kayak gitu duit itu lah. Pizza bakal pizza lah aku gawe. Berapa pun. Pire kan pizza wayah tuh. Untung dah tikang manuk, tikang manuk te pentau. Enak dah aku bagi tuyul lah kan. Amun tau. Ela gin, ela guys, ela lah guys. Bro Leo, sahabat Bro Leo, ela. Dia aku tuh, ikau berima. Iye mahaga tuyul lagi ndak baduit. Nah, jite masalah. Bujur kia pang, karena tuyul je kenampi kan ayum tuh. Tuyul te nakau, nakau duitku kabuat, kute maksudnya. Paling parah. Ini apa tau tuyul sugih? Narara je kute au, je kare nakau duit ayum kabuat. Iya, enak bagi kau, dia baguna tuyul kute ampi. Oh, jadi ya, ya, itah kembali ke topik endau. Jadi, yo, kute lah kisah te lah. Yo, yo, yo. Kute lah. Oke, oke. Bebas aku tuh. Oke, sahabat Bro Leo, jadi kurang lebih kute lah penjelasan penuturan bara Sultan dengan bara Rims. Ya, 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 bagus, bagus. Jadi itu kurang lebih kute. Iya, salah. Pakai naisur. Iya, iya, iya. Ternyata memang benar-benar misteri. Mepet itu apa itu? Benar, benar. Hei, guys! Elu ngejek, pegang tuh, guys. Aku je merewen, jadi kayak mereka lah. Kasana eweh? Kasana Kak Sultan, eweh iye tuh? Iye tuh nah, uluh jumpa dengangku nah. Oh, iya, kan. Tuh, jumpa anu. Oh, Carlos! Iya, Sultan yang suruh saya ke sini. Cari pisang, ini pisang. Are, are tepung maksud itu. Sampai segala dia suruh saya pakai obat anti nyamuk. Karena sini banyak nyamuk. Oh, iya, iya. Iye tuh nah, anu, Roundup je keang nah, gosok nah, bau nah, iye tuh ampi. Ini pisang ini saya cari di Sultan. Aku nyuhu ikau nggau sayur nah, nyuhu nggau melai pasar. Apa gawim pisang gitu? Akuna miar-miar sampai kahalap apa pisang je gitu? Kueh kare itu? Kina merah tuh. Enak kan, enak ini. Ayo, ambil satu. Dia, dia, dia. Enak nara je kute ampi. Kami dosa kan, ke? Dia. Dia, kute, kute, kute. Dia batek kami kare kuman pisang kute ampi. Nara. Aku te nyuhu ikau nggau sayuran dah, ikau nyuhu nggau ikau melai hetuh. Bo. Aku te nyuhu nggau melai pasar, dia melai hetuh. Kabun kalau itu kabun. Kabun atun. Iya. Dia batek. Nggak ada sih kau tuh. Enak, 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 enak. Ela. Oh, jadi kute lah Bapak Carlos tuh kena Sultan, kute. Iya, seperti itu ceritanya. Oh, iya, iya. Jadi, saya tiap hari di sini disuruh Sultan bersihin. Nggak ada suruh dia. Sabar. Ela, sabar. Sabar, sabar. Emosi aku sampai tertawa. Sabar. Sabar. Uang kena sabar, baru udah enak kute. Sabar. Anak buah. Oh, jadi kute lah anu Pak Carlos lah. Jadi je sebenarnya te kambe kah, hantu kah, atau makhluk-makhluk penampakan narai je kute, atau manusia kah narai kute, atau kenampi kisah menurut Bapak Carlos tuh? Oh, jadi seperti gini, Pak. Itu ceritanya itu sebenarnya bukan. Jadi saya hari-hari di situ, berteleponan di situ. Malangnya aku ke tanah. Ayo sayang. Satu. Ayo sayang. Pokoknya aku padamu, aku love you full full. Loh, siapa yang lari tadi lah? Nggak ada orang, sayang, tadi lewat sini lari dia. Pokoknya cintaku kepadamu itu full full, beb. Ya, oke, bye. Saya tertawa-tertawa kalau udah telepon, kalau di rumah Sultan, saya itu tertekan, tidak bebas di sana. Masa kita ngomong sama ayang beb kita di sana, nanti kedengaran Sultan. Makanya saya biasa di situ telepon, ya kan, tertawa-tertawa kan bebas saya ngomong sama ayang beb saya kan begitu, Pak. Terus kadang-kadang juga seperti gitu, Pak. Apa itu? Tupai. Mau. Nah, ya seperti gitu, Pak, ceritanya. Jadi, halo, halo, halo. Lagi kerang laut. Oh, enak. Silakan. Kejadian itu, cerita itu berarti itu tidak benar. Ya, saya hari-hari situ tidak ada kejadian seperti gitu, Pak. Pak, siapa namanya? Rongo. Oh iya, benar. Oh, gitu. Gitu ya, Pak, ya. Oh, berarti kalau perihal yang di air itu, Pak, yang di air itu gimana? Nah, ya, kalau katanya yang di air itu gemerisik gitu. Apakah itu lumba-lumba atau mermaid yang sedang gimana? Atau ikan paus. Oh, kalau itu tidak benar, Pak. Saya hari-hari juga di dalam sana. Soalnya kalau kita mandi di sana itu, Sultan itu kamar mandi cuma satu. Dia kalau mandi itu lama, ya. Bisa sampai 10 jam. Oh, gitu. Belum dipotong bonusnya lagi. Jadi, saya lari ke sana, air sana. Saya sering main dalam, mandi dalam situ, tapi tidak apa-apa, tidak terjadi apa-apa. Boh, siapa yang tadi lari? Lagi mancing ke sini. Seperti gitu kami di dalam sana. Jadi dalam air itu tidak ada apa-apa, itu bohong aja. Kami tiap hari dalam situ. Ya, jangan percaya, ya. Saya hari dalam tangkap ikan. Berarti ikau tuh je nampa taluh itu geger lah. Aduh, nyamuk ini. Aduh, ikau tuh bilang tau. Kandasku ini. Sabar, sabar, sabar. Ela, ela, ela. Ela. Sabar, sabar. Yo. Aku tuh mahamen awi, tamam. Sabar. Sultan tuh. Dia, dia, dia kada bising ya, aku tatawe. Tatawe, guys. Tuh ara Bapak Rongo. Oke. Habis. Pak Carlos, Pak Carlos ya. Ya, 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 Pak Carlos lah. Tadi, sabar, sabar. Ela aku tembak anak buah, sabar. Sabar. Sabar, sabar, sabar. Sabar, dia sabar, ela aku te patei iye babuah. Sabar, patei iye babuah. Jujuan nampi, jujuan mawi iye. Jadi, berarti ikau tuh lah selama je tuh lah. Nyangka kayak taluh. Iya, Bapak Rongo. Sultan. Ya, ya, ela sala nyewut arang. Tadi. Kurang, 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 kurang anu. Rims, kute. Rims. Kurang angka atau kurang huruf ini? Kurang oktaf, lebih tinggi. Oktaf. Otak mu te, otakmu te kurang anu, kurang are kute te. Isut nangit ampi anu atau ayu. Halo, nyetel helu isut. Lebih banyak berat dosa saya. Oh iya, mun aku te ampi lagu. Rims. Kurang naik nih, kurang naik nih. Saya tidak mampu lagi, Bapak. Salah apa? Oh iya, iya, benar, benar, nggak apa-apa. Memang pernah ribet, Bang. Andre itu paling ribet, Bang, menurutku. Jadi seperti gitu, Bapak. Jadi Bapak dari mana? Aku tuh bara konten channel Lewu Palangka, konten channel vlog akan misteri-misteri, misteri je mengupas tuntas kute te, jadi fenomena je terjadi melai Lewu Palangka. Jangan percaya, itu bohong. Itu hari-hari saya dalam situ tidak ada apa-apa. Berarti ikau katahin tuh je nyuhuku miar-miar te melayau ikau lah. Dia, dia, dia kare melayau ya. Ela, ela, sabar, ela, sabar, sabar, sabar. Dia kare melayau. Dia kare anu. Nah, ya kare pisang te pakasak lah. Oke, amun jadi penjelasan aku te memang jadi guna sepenuh anu iya lah. Oke, sahabat Bro Leo, penuturan je terjadi melai Lewu Palangka tuh bahwa je sebenarnya terjadi te jatun kare hal-hal je kare makhluk astral, kare tupai naga, oke, sahat je kare sabangkang kute te. Kare pokoknya jatun. Nah, je sebenarnya terjadi te bahwa jete te Bapak Carlos je nyuhu awi Sultan kabuat kute, nyuhu iye kare gau, kare narai lah kute, narai macam lah. Jadi akan pembahasan itah topik andau jituh selesai uras, akan topik kare pembahasan episode jituh te jadi selesai, jadi rampung dan jadi ngupas tuntas bahwa jatun kare makhluk-makhluk astral je kute. Oke, sahabat Bro Leo, sekian helu bara aku Rongong, uluh Dayak je bahasa medok. Jadi oke lah, selamat berjumpa hindai melai episode je kasekian nah kareh. Salam tabe bara aku Rongong Lewu Palangka.